Padum mangiu, parian khat gasuniu, i hai mangiu katang kenkhaine. Chakiu kariu katang di, kariu khat, kariu katang di sai, palam si sim sane, chiudi tuhoi kam mathiu leng chiujiu. Parian khat gasuniu, mangiu katang i kenkhaine. Chapter 5, verses 1 to 5. Nai khat Jesu niu Gennesaret azai mungga chabamboga, maidung siniu pakhuga Tingwang chamse nkingga ahi karianjiu bamme. Parian nia. Azai punglamse aliam nia khinkhai bambo paniu ngaode, siga chakha minmai siniu paliu aliamse khutkhai lujiu, paliu alang kam masanjiu bamme. Parian sum. Jesu niu Simon khuga aliam lung gase ngut lujiu, singgiu chakhu gasu poina kha tai ngut ga dinne. Sichiujiu Jesu niu aliam lung gase ntao lujiu maidung situ katikhai sune. Madai. Paniu katikhai loi lubo saiga, paniu Simon khuga dinne, aliam hai tadui kasukbo jamga tai ngut lujiu, nanaibo alangse thuonkhailo. Mangiu. Simon niu paokakge, katipao yo, aliuniu nchunse thuonsang mibo-e, siga wadi kamlu makge. Chiudi nangniu dinbo saisuijiu iniu thuonkhaine. Charuk tangpui khe, paliuniu thuonkhai gapboga chakha kengga thuonpadjiu alangse kengga kum mide. Masambo charao kemkhaiboga, siukhai mathiu riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo, dunjiu Tingwang khu kankha kengke. Lungsasibo le Rapiu Tingwang Jehovah, nagu kapung chalungsa khai peng gasuniu tadkam mibo leka, naimipui wajiuga, aliutu, aliu ngamkam tam tam madadi nangniu gukhai, kasoi, kangam pamakjiu, kalak kanang budao makjiu, aliu ranring tinghai wijiu makuat majuak khaijiu thainai, lenai, nagu masam kihangga, nagu kawicham haise hiupuina gu tatek thiujiu, aliu tiu machamra, nagu ladkeng ga makhiamjiu, aliu gu hiupuina gu karingting ga tadi, tiring pungga tadi, aliu hai mawi khangsan lura, thainai wang aro bamboga, nagu ladkeng dinpad thiupad tingga, nagu hiupuina niu khang mathiu natu siwibo gu ningting ga, tatien thiukhaira nang khuga piwi khaide. Haibo hina hai khakhaira Jesu zanga pakhum de hine. Amen. Sanai hai, dechiulo, fail thiubo gasu success. How to turn our failures into success. Chiu maksai, dechiulo, aliuniu kangamlu pamakse, kangam lanra dekum khe chiulo. Turn our failures into success. Chiuboga, poina kha makum tam khe. Haibose, kasiamaidung haibo context, haibo gu aliu gu text kumsa chakha minbo mari. Chiudi iniulo, iniu maningbora, kasiamai leng hai chakha minbo sidi, for some people, fishing is their job. Chakha minbo si paliu ngamkamme. Chiubo jengniu haibo gu context ga phuibo tingga, kasiamaidung hai nchun alang thuon sang khaijiu paliu hai mintao makde. Chiujiu paliu hai nim minsang khaijiu tadjiu, didilo, Gennesaret gu azai, chiujiu siga minjiu min raleng tasang jip makjiu, tadbamse, jip makjiu tad ben mibo. Paliu hai makum sunna jiu tadbo-e, chiudi paliu haise mintao lude. Failure chiubose English ga phuisai, hamthiuna side. Aliuniu fail thiubo, fail thiujiu aram lagadi, chiu kangam makbo chiura ma, detung galu sita tadi, fail thiubo chiubo ga maliang dintanbo maiky pon ga. Haise state of not meeting the desirable or intended objective to the end. Chakha ra bambo. Sigase paliu hai, paliu lai haijiu kamchang kambo. Chiudi daolu mak, ngamlu makbo. Chiubo hai aliu hai siga, hibo tingga ngao-e. Aliu sikar tamai i sikar pakak kasa tad tadde. Kamlu mak naisa, chariu di chariu diangbo-e. Chaki di wang di ma. Haimaidungdi, Peter paliu hai, nchun hai chakha min raleng chiujiu, tadsang khailulo. Thuon taolu makbo. Chiubo jengniu, paliu hai, chakha khat di min makbo jengniu, tingben mi, chiubo jengniu, paliu gu malise khailulo, alangse kam masan bamga. Chiubo gu aliu hai ngao-e. Chiubo tingga, Jesu hai Gennesaret gu ajai mungga tadbo tingga, maidungniu pacham paracham, Tingwang racham hai chiu khai nijiu, patu ahi, ahibo tingga, wibo mungse chap khaira ham thabo. Chiubo tingga, Peter niu khai bambo gu, Peter gu aliam gase khangtaobo. Iniu maning-e. I haiga khangkhai ne, chiujiu maniu di maniu gasu rabo-e, Bible bidao sambat suno. Chiu Peter niu yo khang sui-e chiu tingga, khangtao khai bam khe di sui-e. Khang tingga, nagu aliamse poina kha, tai pajat tulo. Tulo. Thao pajat tulo chiu tingga. Sigu aliam gase, samudru mung gase poina pajat chiu tingga, Peter gu mali haise, Jesu leng hai platform, preaching thiu ngam thiu rabo leng pabam kha. Pachap khangga chiu maidungniu phuiga, patu hilang ngam makga, disturb thiu makga chiujiu, mari dingga chiu suibo gu jaiga phui padle. Chiubo tingga Jesu niu, tinggen gu kawibo racham, Tingwang gu racham haise dinsu-e chiubo hai, aliu kalu kenbo tingga ngao-e. Din, din, dinlo. Wigase chalad, Jesu Khrista niu chalad kadi, din karabo hina kati, khairabo hina kati, kati, ti lulo, loigap chiu saiga. Haiga, phuibo tingga, nagu aliamse sukbibo jamga taigut lujiu, alang thuon khailo. Alangse thuon khailo. Jiu dinne. Launch into the deep. Kasukbibo lam chiu-e. Cast down your nets. Nets tu hai plural khai English ga. Haiga nagu alangse chiusano plural mak mino English ga plural khaibo di bam. Chiujiu sise, chiubo tingga Peter niu, aliu katipao yo, nchun thuon chang khaide, mintao lu makde. Sise aliu wadi mintao lu makde. Chiudi, nangniu kadinbo saisuijiu thuon khai de chiujiu, alian tailujiu khaiga chiu tingga, chakha kengjiu mintao-e chiubose aliu hai ngao-e. Chiubo tingga, chakha keng mintaobose, dekambo jengniu mintaolo. Paliudung thuon bambo pabamse kali makge, wibo samudruse kali makge chiubo. Paliuniu thuon tao bambo ajaise same lake or sea. Paliuniu tuang bambo mali sidi, Peter niu thinbo mali di tu thilambo-e. Peter paliuniu thin bambo alang sidi kali makbo-e. Chamai di kali mak. Chiudi first trip of fishing expedition. Paliudungbo chakha min raleng tad karaibose khatdi daoma. Second trip ga min kamlu lakjiu, alang se kek ra kum mide. Pahang ga kiu sai, kek ra kum ronna makge. Maidungtu wanglo, kha khai li wanglo, chiujiu kuwang tingga. Sibo kha khaijiu, chakha tu se mali ga khai tingga. Nphum ra kumjiu. Kalim kiu ra, phum kiu ra kumjiu. Rim mine, chiujiu di, din ne. Chiu sai, first trip nai, second trip, fishing trip se. Chakha minta karaibo nai, kanam mapiu ga se, what makes the difference? Deniu kam pek palo sise, chiubo se, aliu, phuira pageng bamme. Chiujiu sise, deniu kam pek palo chiusai, haiga, mai kibo din sai, three principles. Peter paliuniu wiga se, palam sum ngao-e, difference kam pakhaibo se, Peter gu karingting ga turama paliuniu thainai, chakha keng milan rabo gu principle hai, sum bamme, sise aliu, pakakha phui machang khe. Paliu hai, number one ga, Peter paliu khuga Jesu hai wang kazao khaibo. The presence of God. Christ present. Tingwang kazaobo gu chakha mi manai, Tingwang kazao makbo chakha mibo, chiuse difference. Khalam maniu, haibo gu se, Jesu wang kazao ga chiu tingga Jesu se preaching kambo, Jesu se kati sude, pagu teaching, preaching se paliutu pikeng khai, keng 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 khai lo sainiu. Khai, chakha milan khe, kasulan, aliam tai wilo, chiujiu dinbo. Chiusai, Peter gu mali ga se, Peter gu aliam ga se Jesu khang tingga, ai, nakhang mane. Nang kiu milo, chiujiu din makge, Peter kalan khai makge. Peter hai allow thiu-e. He allowed his presence. Ting Jesu kazao khaibo gu se Peter haise invite thiubo, allow thiubo. Pa suikhai-e. Chiujiu suikhai ga, chiubo tingga, pa preaching thiurai thiubo. Preaching thiuga nkeng khai, keng keng kenglo sainiu, Jesu Khrista gu dinbambo lad se paliu hai piu lane chiu-e. Aliu hai mai khuan kengsi makbo, aliu Christian maidung hai Jesu khuan kengsi kamakbo problem kengkha bamme. Bible ken kariam bamme, haibo Bible ha. Bible ken-e chiusai, aliu gu principal, agu Bible College gu principal Reverend Chuba na dinle, nang Bible ken-e chiusai, Tingwang khuan haibo ken se, just don't read. Nang khatdi chiu pang pang ken gap chiu mane, pakhuan keng lulo chiu-e. Haibo khuan nang ken bambo Bible khuan se nang keng-e sai Tingwang niu katikhaibo hai daorabo-e chiu-e. Aliu kakeng kha haibo Bible hai Genesis to Revelation chiujiu ken loi raleng, chabang chang gasuniu wadu khaibo ta hai maran karianjiu bamme. Wi-e, chiudi no kengmai tamme chiu-e. Keng makbo jengniu problem kha wangga chiu tingga ha, sitabo, Bible ken mak lai chambo. Bible niu day and night meditation. Nsun ninian saomakjiu haibo Bible se makumjiu, siminjiu sira haibo makumjiu ken lulo, chiu dine. Akiliang maira, wakhat problem kabo paga, charapoi kadiu paga sai Bible mangai lan lubo. Siga Bible maningtao ma. Haise Bible day night kenbo hai, hai pualuno bazar tadlo chiu makge. Haibo pualuno nang tata bamga chiu ken tadlo chiu di makge. Ken taddi wide chiudi setu makge. Nang hai Bible haise makum luno. Ga thiura corruption. Corruption leng pawan gase nang Bible di makum tadlo. Makhara leng daobo tingga se nang Bible maningtao tao maklo. Para chiujiu, election gu wang wanglan kinne chiu-e, danai aliu kheng thiura leng announce ga kheng thiude. Election wan ga nang Bible se ken ke malo, Bible maningtao tao malo. Peter paliu hai king-e. Paliu hai hopeless nibo de. Chakha mintao ga thainai ra wa, chakha ma wala rabo de. Paliu hai professional fisherman lu-e. Chiudi dao ma de niu upai ha-e. Chiujiu tacheng saijiu tamibo de. Chiuniu Jesu wanglan ga chiu tingga, Jesu chakha milan khe chiubo de. Chiubo tingga, haiga phuibo tingga, oh, Jesu wang mabo ting hai, Jesu hai Peter gu mali, aliam ga wang khai ma thainai, paliu mintao makge, khatdi mintao-e. Chiu wanglan lubo sainiu mintao-e. Chiusai aliu di Tingwang gu presence aliu karingting ga, Tingwang gu presence ga bambo chiubose pageng bamme. Get Jesus into your boat. Nagu aliam, nagu mali gase Jesu tu pibui khailo, allow tu khai sulo. Chiu kum made haise. Chiusai thainai, ji, nagu mali se dida, nagu karingting ga Jesu tu wi lungchang khai sulo. Nagu business ga Jesu kazao khailo. Nang successful thiuni sai, nang abundant thiujiu, evangelist khat thiujiu, hiupuina kengjiu khombo ni sai, nagu mission gase Jesu kazao khailo, tunai chambo-e se. Studies thiu bammaidung, thainai excel thiujiu, chiu maksai, nang hai top ga, nang wangjiu, na jugim phungwang ni sai, nagu life gase Jesu tu invite thiu sulo. Get Jesus. Jesu tu hai nagu, Peter niu pagu aliam ga Jesu tu suikhaijiu taokhai kumjiu, nangdi Jesu tu nagu karingting ga suikhaijiu lunglo. Chiu kumbo-e. Chiusai, hai maidungniu, Peter paliuniu experience kumjiu, abundant gu, mali malianbo gu karingting ga lungtao rabo-e chiujiu aliu tu thainai hai Bible ga katikhai-e. John chapter 15 gu verse 5 ga dinne. Naliu, I hai drakha kemme, naliu pake dung-e. Chiu-e. Saokum mainiu, haibo pakem ga bammi sai, pake se pasi keng masi rabo-e. Without me, you can do nothing. I kazao makjiu naliu wadi tingga lakge no. Peter paliu experience ni hai-e. Jesu kazao makbo, Jesu kahabo ting hai khatdi minbam tade. Chakha tu chiu, Sea of Gennesaret ga bam tadi mintao makge. Chiudi Jesu wanglan chiu tingga paliu hai chakha keng minphang de. Thainai Jesu tu paki ga invite thiukhai kamibo gu, Jesu tu allow thiukhaibo suikhaijiu Jesu nai lungcham bambo gu testimony kengkha aliu hai ngao-e. TV ga wajiukha testimony din kariang-e. Tad kamibo last week gadi, khangkha pui, kami puibo testimony. Pamat jiu lung bambo tingga, pastor khatniu Jesu gu kawibo cham dinkhaijiu, patu pa Jesu khuan kingtaojiu lungkhang lambo tingga, within 2 months, pagu karingting hai totally transform chiu-e, kalibose maisuang kahabo dao-e chiu-e. Chiubo jengniu thainai gu haiga hai, nang nagu karingting se, chabuan mai khat thiujiu, chabuan mai dinsai, student mai dinna di student khat thiujiu, nang Khrista kazao makjiu study thiu bammi sai, chabuan khat thiujiu nang Jesu kazao makjiu, chabuan ringting khat thiujiu bammi sai, you are destined for failure. Nagu karingting ra chiujiu fail thiu rale, sikhai la chapmi rabo-e. Chiudi Jesu kazao wi sai, nagu future se bright future, maisuang kahabo dao-e chiubo haibo Bible ga thainai aliutu tinai. Chiubo jengniu, the presence of God chiubose is our success. Joseph haidi chiulo, Genesis 39 gu verse 2 ga phuibo tingga, the Lord was with Joseph. So he was prosperous, chiu-e. Tingwang niu Joseph tu mazang khaiga chiu tingga, Joseph nai bam mazang ga chiu tingga, Joseph haise duan wibo chiuse asung kabo karing tingga lung-e. Bible ga, haibo ga, hai makum tingga, aliu youth maidung haibo text ga, before last year ga discuss thiukhai mibo-e. Why did Peter fail? Chiubo sa, on the first fishing expedition, first trip, fishing, chakha minbo ga di kamjiu Peter hai fail thiulo. Pa hai professional-e, expert-e. Sibo Sea of Galilee, Sea of Gennesaret hai, diga sukpilo, diga malanlo, diga chakha kenglo, di kumbo wan ga, timing ga, diga chakha hai malailo chiubo se di, tan mariulo chiubo se di, simaidung-e, chiu-e, scholar mai di misa. Chiudi dikam min tao maklo, haibo lam hai discuss aliu thiu bambo-e. Chiu tingga, Jesu kazao makbo jengniu min tao makge. Thainai gu para aliu leng hai, haiga chuniu aliu duan leng katikhaibo jengniu lo sa, Jesu kazao makbo chiubo ngamkam sira, disappointment, maningbo khatdi wangtang lakge chiubo se ngao-e. Discourage. Jesu kazao makbo gu ngamkam chiubora, wi tathuibo ha-e chiubo se, chari-e, amat pade, alung kamsade chiubo se, thainai hai ngao-e. Paniaboga na, accept God's plan for your life. Verse 4 ga, dechiu dinlo chiu mida haiga din-e. Paniu katikhai maibo saiga, paniu Simon khuga din-e, Aliam hai tadui kasukbo jamlam taiwilo. Taiwilujiu nanaibo alang si thuonkhailo. Maniu ga sa, Simon niu pakakge, Katipao yo, aliuniu chunse thuonsang mibo-e. Siga wadi kamlu makge. Chiudi nangniu dinbo saisuijiu Iniu thuonkhai bine. Peter gu fishing plan haise luai mide. Full of discouragement. Full of disappointment. Wadi tu machun chiubo se ha mide. Chiusi sibo jengniu mathak mira chiubo se pagu plan de. Thainai leng ra mathak mira de. Chiubo jengniu alang kamsan mide. Chiudi niu Jesu niu kasuk bibo lam wilujiu alang se thuonkhailo. Chakha milan khe chiu kumbo de. Wilan se taiwilo, wilan taiwilo no chakha milan khe, nanaibo malang, naniu gu malang se thuonkhailo. Chiu tingga, aliu thuonsang khaide, katipao. Chiudi no, at your word. New King James ga, nangniu kadinbo saisuijiu alang thuon, I thuonkhai lan mine chiu jiu alian tai wilan niu tu, chiusai, he accepted God's plan for his life. Peter ha, Tingwang niu plan tu khaibo se pa hai suikhai tu, accept thiu tu. Aliu gu karingting haise, aliuniu rangbo khat, chara niu rangkhaibo khat, chiubo se Bible ga hibo tingga ngao. Tingwang niu rangkhaibora wi maliang-e chiu-e. Jeremiah ga raokhai bamme, 29 gu 11 ga de raokhailo chiusa. Good News ga, aliu Liangmai lad thiubo sijiu, Good News ga hibo tingga wisuibo angle khat bamme. I alone know the plans I have for you, plans to bring you prosperity and not disaster, plans to bring about the future you hope for. Tingwang niu aliuniu si kamangbo, aliu leng rangkhaibo bamme chiu-e. Chiu haiboga phuisai, Tingwang niu aliu leng rangkhaibo plan haise kasabo khatdi rangkhai makge chiubo se ngao-e. Chiubo jengniu, we Peter hai wiga se gu alang khai gapsai chakha min rabo-e chiubo se. Wadi kamlu makbo se, pa hai kangam lu labo se, wang lagap sai, mintao rabo-e chiubo se, Jesu gu plan de, Tingwang gu plan de. Chiubo jengniu Peter haise pazai chiu tingga malun suan nama kumjiu, chiudi no, nangniu dinbo saisuijiu i thuon khaine. Chiujiu alian tai wun na thuon khaiga mintao ga wa. Aliu kakeng ga hai, Tingwang niu rangkhaibo nai, chamai niu rangkhaibo chen cham makbo tingga problem pade chiu Bible ga clear chiujiu ngao-e. Jonah hai, Jonah gu karingting di, Tingwang niu ra Nineveh lan tadlo chiubo, paniu Tarshish lan tadlo. Chiubo tingga, Tingwang niu rangkhaibo ga tam makbo tingga, pagu chamrang katam, Tingwang gu katam chiu tingga, Jonah hai, chariubo pamat padbo se dao-e. Chiubo jengniu thainai gu di, Tingwang gu plan se dingap chiu tingga, Peter hai sui, Peter khatdi pamai ga, nangniu dinbo saisuijiu, aliu thuon lu makde, min lu makde, chiudi alian tai wun na thuon khaine. Wi langap chiu tingga maisuang kahabo mintao de. Chamai kakeng kha, i kajaojiu, aliu hai, ainiu maningbo kamne, chara niu maningbo situ wajeng cham ma. Chiubo problem gu sigasu i khun niu problem pa bambo no. Tanao tanao lani problem pabambo, society gadi problem pabambo, Tingwang niu maningbo delo chiuse kinglam makbo. Peter, John paliu hai, Jesu niu kadinbo se king-e. Jesu niu kadinboga tadwi lanne. Nang i Tingwang niu dinboga tadwi tadwi ma. Nang i Tingwang khuan kengjiu bamma bamma lo. Chiubo se, haibo gu, Luke chapter 5 verse 4 nai 5 ga phuikum tingga aliu ngao-e. Sibo jengniu, haiboga phuibo tingga, King James ga phuibo tingga, "Nevertheless, at your word, I will let down the net." Nangniu kadinbo saisuijiu, nalad king saisuijiu i ha thuon khaine. Hainiu dinbora, Tingwang gu plan se suide, chiubo de pa. Tingwang niu kamkhaibo plan ga tadga chiu tingga hai, chakha keng mintao kumjiu, nang i di Tingwang niu naleng rangkhai bambo gase, tadsai, lungsai, maisuang kahabo karingting ga lungrabo-e chiubo se, haiga aliu leng katikhai-e. Pasumbo principle, pakiu para chiu pasumbo na delo sai, act on God's promises. Tingwang gu ladriat gase nang hai tenbo su. Verse 4 nai 5 ga aliu phuide. Phui 4 gase phui tingga di kumlo tu sai, Peter tu hai, Peter, kasu lan hai alian tai wun lo, alang thuon lo, phui tailo, kha min ma, min ma ma, chiu mak di chiubo. Promise daobo-e, wi gase, English ga, phui tailo. Sure, mao majeng chakha min rabo lamga English ga raokhai no. Kasu bibo la alian tai wilujiu, naliu gu alang se chakha keng min raleng thuon khai sulo. Chakha min raleng thuon khai sulo. Mao lakde, chiubo gu assurance bambo se. Chiubo jengniu Peter hai, nang nadi masaisui thuon khaide, chiujiu chakhun thuon khai. Tingwang gu promise haise aliu thinlu no. Sigase, tadkiu bak, changam se tadkiu bak chiu tingga, nang iniu maning masuang kiubo, Tingwang niu aliu karingting ga thoidam khai rabo-e chiubose haiga ngao-e. Chiubo jengniu, thainai nsuan aliu kakheng thiuraboga, aliu maning lan khe, nagu karingting ga Tingwang niu majang bamma, Tingwang tu nang pawan machang majangjiu bamma, bamma? Number 1. Nang nagu karingting ga, Tingwang gu plan se suikhaijiu lungbam ma, lungbam malo. Naruan na nagu plan se tu, nagu nangniu rangkhaibo se na khat tena le maning bam ma, Tingwang khuan kengjiu, Tingwang gu plan ga nang phuiphui malo, lungbam malo. Khalamaniu, Tingwang gu promise haijiu pikhai bambo se, nang i sibo ga se changam chiujiu, malumjiu tengun ma, tengun malo. Tingwang gu promise haise la maolan chat makbo promise le. Ministry hai wajiu kham makhai tingkum ha. Chiudi tingkum katin na kha, 98 gasu i hai evangelist susu. Agu pay hai 1200 gasu sujiu, chamai khang chania asai di maidung aliu hai. Sigase, sangkhatjiu kainiak niu makuatjiu khang tingga, Tingwang ra pagu promise khatdi soi makge chiujiu aliu claim chiujiu khang tingga, thainai katang maiga khengtiujiu, mai khuga tiura sajiu khengtiujiu di lungra lungkhai maklene. Maipao maira di lungkhai maklene. Aleng wimakjiu wangbo tingga, Tingwang gu promise claim chiujiu, aliu rapuat wira leng Jesu kun hai kahiu pang khai bide no. Sibojengniu Jesu kasu makjiu healing stream, healing gu duipin se hade chiubose, Bible dinkhaibo se aliura healing stream tu phui maklo, kakibo lan hai phui making ni. Tingwang gu promise, nang haichiusai malum besai haichiu rabo no chiudi aliu malum ngam makmi. Chiusai sigase, kakungbo chiuse, aliu hai malumbo mari dinne, chiudi malum masabo foundation ga chamai kakeng kha lung-e. Chiubo jengniu aliu karingting ga ha, aliu mat pad kariang bambo-e. Chiubo jeng thainai, Tingwang ladkeng ga aliu maningkhaijiu thaikum 2021 gu tingkum ha, January last Sunday nai, 2021 tadkiu rabo tingkum ga, Peter kumjiu aliu Tingwang tu hai suikhaijiu aliu karingting ga, agu aliam ga, that means agu karingting ga, agu job ga, agu service, agu business, aki ga Tingwang tu invite khaibo, Tingwang nai majang lungjiu lungbo tingkum aliu chiura. Khatdi pagu plan ga, Tingwang niu rang kakhaibo se, nang i sisi ga se suikhaijiu, kadihpiri gu mepili thiujiura kungbi bam tadi, hiangbi bam tadi, khabi bam tadi, thiubi bam tadi, Tingwang niu haise naleng-e, nang pakak haichiu khailo chiusai sigase aliu hai nkhin makjiu chara tu phuijiu tadbo-e. Joseph tu hai Prime Minister thiu haira le kangkhaibo hai asuang kaha, kabang bi thiukhai, jail kiu-e khai, paseng ga oniu mire khai, chiudi Tingwang niu majang khaijiu, siga kheng kheng kham tingga Prime Minister khang pui tanglu. David tu hai napoina ga shepherd boy gasu chawang leng-e, chiujiu manu khai, athao manu khai-e, thao tai khai-e, wasa tai khai-e. Chiudi nu tai khaiga chawang thiuga makbo-e. Di Tingwang niu maningbo delo kham tingga, so many battles, chari wajiukha ken khangbo-e, obstacles wajiukha adao khang-e. Chiudi Tingwang kazao jengniu chawang withubo chawang thiuni kumjiu, thainai Liangmai Church Imphal kabammai aliu tingdi, tadkamibo 2020 ga so many failures daomai khe sui-e, chiudi successful thiubo karingting ga Tingwang niu pikhai nani bamme. Chiubo jengniu, nang iniu maningbo wangtang kamakbo se, nang iniu maningbo suang kiubo ga Tingwang niu pikhai lan daoleng. Thainai haiga Peter paliu khuga katikhai kamibo se, aliu hai malum lujiu, haibo gu principle ga aliu lung lujiu thaikum hai tadwi khe, chiusai lungbi benbibi, lungbi chingkhiu bibi, lungbi tanbibi, lungbi manguibo bibijiu Liangmai society, Liangmai family chiujiu lungrabo-e chiuboga, dinkhang dikiu dinkhaibo-e, chiukhai mai mathiu riga, ara biniu puida kengjiu ki khai thiumilo.